تھݨ پکڑے۔ اے ہے اصل قدرتی کھیر۔ چس آ ڳئی استاد، چس آ ڳئی۔ خضر سلطان پیوݨے؟ پیو، پیو۔ وعلیکم السلام۔ کی حال چال ہے؟ اللہ دا شکر والا۔ اج اسی تہاڈے نال دوپہر گزارنی ہے پوری۔ ہاں جی۔ تے تسی سانوں بکریاں دے بارے دسنا ہے۔ ٹھیک۔ کہ بکریاں ایہہ نسل کیہڑی دیاں نے؟ ٹھیک۔ تے ایہہ دودھ کنا دیندیاں نے؟ ہاں جی۔ ایہہ سال چ بچے کنے دیندیاں نے؟ ہاں جی۔ تے ہنے بناندے آں ساری ویڈیو تے ساری سیٹنگ۔ ایہہ کیہڑی نسل دی ہے ماشاءاللہ ایہہ؟ ایہہ سے امبرسری ملک۔ امبرسری بکری آ؟ ہاں جی۔ ایہدے سینگ توں کٹ دتے نے؟ نہیں، سینگ ایہدے کندھ نال کجھ بنے سی، تھوڑیاں میں چنجاں لاہ تیاں۔ چنجاں لاہ دتیاں نے؟ ہاں جی، بکریاں نوں ماردی سی نا دوجی۔ اچھا، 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 اچھا۔ علیکم دوستو، کیا حال احوال ہے؟ ٹھیک ہو، خوش ہو، خرم ہو؟ امید ہے نا ٹھیک ہوسو، وسدے رسدے پئے ہوسو۔ اڄ اساں آئے ودے سے ٻکریاں دے چھیڑواں دے کول، تے اتھاں اساں انہاں دے نال ٹائم بݨایا ہے کہ اڄ اساں تہاݙے نال ݙوپہرا گزریسوں۔ اڄ اساں ݙوپہر انہاں دے کٹھے گزارݨی ہے۔ ہاں، ماشاءاللہ دے نال ہکے ٻکری دے وچوں ماشاءاللہ کلو توں ڈھیر تاں کھیر نکلا ہوسی ماشاءاللہ نا۔ چس آ ڳئی ہے۔ ہݨ ٻئی ٻکری نپی آندا جوان، تے اڄ رڄ کے کھیر ہی پیوݨے، تے رڄ کراہیں اڄ چاہ ہی پیوݨی ٻکریاں دی، خالص کھیر دی۔ مر ڳئے ہوٹلاں دے پاݨی والے کھیر دی چاہ پی پی کے۔ دیسی کھیر۔ ہاں، دیسی کھیر۔ کھڑ ݙیکھ پردھان کوں ݙکھاویں، پردھان منتری کوں ݙکھاویں۔ آہا۔ پیور دیسی ݙدھ، پیور ہاں، دیسی ݙدھ۔ ہاں۔ چس کر ݙیوے۔ ہاں۔ لے آ بھئی لے آ، لے آ بکری لے آ۔ کڈھ دے۔ ہیڑ ہے۔ چس آ ڳئی، چس آ ڳئی ہے۔ اے ماشاءاللہ ہݨ کھیر پیوݨ تے جڑ ڳئے ہیں مالکا۔ ایویں گلاس بھر کے رکھ، تریے، تریے۔ اچھا۔ ہاں، تے اے پیواں گے یار، ہن انا دور آیاں، تیرے کول دودھ پین ہی آیاں۔ ہاں جی، ماشاءاللہ دے نال کھیر ݙوہیج ڳئے ٻکریاں دا ماشاءاللہ۔ تے ہݨ جڑ ڳئے ہیں ماشاءاللہ، پیالے بھریندے پئین، پہلے پیندے پئے کھیر، وت پیسوں تو چاہ۔ تے ہائے ہائے ہائے۔ واہ، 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 کیا؟ خدا دی قسم ہے نا۔ خالص ݙدھ دی۔ خالص ݙدھ دی چس ای اپݨی ہے، وت فریش ہے۔ ہاں، ہاں، ہاں۔ ہائے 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 ہائے۔ واہ، واہ، واہ۔ کاش تاں سال پہلے تیرے کول لڳے آندے۔ زندگی بݨ ڳئی، زندگی بݨ ڳئی، یقین کر۔ بس کر۔ ہوٹلاں دی چاہ کولوں بچ۔ شیکڑی وی نال ہے۔ تے ہور کی، کپ وی نال رکھے، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ ݙیکھو یار، ہر کہیں دی اپݨی زندگی ہے، انہاں اپݨی زندگی گزارݨ واسطے اپݨی ہر چیز ضروریات زندگی کوں نال رکھا ہوئے۔ پتی مٹھا وی رکھی پیا، واہ بھئی واہ، چس چا آ ڳئی، چس۔ بݨیندے پئین سئیں چاہ واسطے چلھا، اے ہݨے کھیر ݙوہسن ٻکریاں دا، تے ولا ساکوں پلیسن چاہ، تے آسن چساں۔ چلو۔ ماشاءاللہ دے نال ٻکری ݙبھݨ لڳ ڳئی ہے سئیں۔ بھائی ڈرائیور ہے یار، اے پہلے میں ݙدھی ہے، میݙے ہتھ تھک پئین چونکہ میں بڑے عرصے توں مال دیاں دھاراں کونی کڈھیاں۔ تے اڄ جوان ماشاءاللہ ساکوں پلیندے پئین فریش کھیر دی چاہ تے چساں۔ تے کیڑھیاں ݙساں؟ لے آ جا کوئی ساڈی اک ویڈیو بنا لے، آ جا میرے کول، آ جا، آ جا۔ ہاں، اے خضر سلطان ٻکرے کوں نہ ہاں، ہاں، ہاں۔ بیٹھ۔ خیر ہے آئی۔ بݨا یا، آہا، ہا، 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 ہا۔ کتھے کنا بھائی؟ ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ، سوہݨی ٻکری۔ خیر آ، اے سمری ٻکری ہے بھائی۔ ٻکری تھوڑی کھیلݨ پاسے تک دی۔ ہڑ۔ بس میرے پتر بس۔ ایدوں والا بھائی۔ ہڑ۔ اے تاں دسا کہاں وی دیا ہے بس۔ اے میکوں عباس صاحب ساݙے واسطے بݨیندا پئے چاہ۔ ہائے ہائے۔ خالص چاہ، خالص ٻکریاں دا کھیر ݙوہ کے۔ ہلا عباسو، اے چاہ روز بݨیندے وے؟ روز بݨیندے۔ اچھا، کتنی دفعہ ݙیہاڑی چ بݨیندے وے؟ پھر بنانے تے چاہ او دودھ پتی ہوندا ہے۔ ہاں، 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 ہاں۔ چاہ کوئی اڄ ݙدھ پتی پلاؤ۔ ݙدھ پتی پیندے پتی ہو۔ اچھا، ݙیکھو بھائی، ہر بندے دی اپݨی ٹیکنیک ہے۔ اے بھا اتے دیگڑی رکھی ڳئی ماشاءاللہ۔ اے ہݨے بڑکی آسی، ابھری آسی چاہ۔ جیویں، جیویں، آوݨ ݙے، آوݨ ݙے۔ ماشاءاللہ دے نال چاہ ہݨ بݨ ڳئی ہے۔ ہݨ کپاں دے وچ پیندے پئین سئیں ماشاءاللہ دے نال، تے ساݙے خدمت وچ کریندے پئین پیش۔ ٻہوں مزہ آیا سئیں تہاݙے نال اڄ ݙیہاڑ گزار کے۔ اے ساکوں سجاد بھائی ملین، لاہور لیبارٹری دے چیف ایگزیکٹو ہن۔ اے وی ساݙے نال ماشاءاللہ انہاں نے ہݨ شمولیت اختیار کیتی ہے۔ چاہ پیندے پئے خالص دیسی کھیر دی۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ چس آ ڳئی؟ چس آ ڳئی ہے بھائی جان۔ یقین کرو کہ مزہ آ ڳیا یار۔ شکریہ یار چوہدری تیرا، شکریہ یار عباس تیرا۔ تساں ایݙے زبردست قسم دا نا سارے کوں اڄ ݙوپہرا سارا تہاݙے کھاوݨ پیݨ دی ہے۔ ہاں جی۔ ݙے یار ݙے نا یار۔ تے دیندا کیوں نہیں پیا؟ رکھی چاہ چنڳی نہیں لڳدی یار، چوہدری۔ خالی چاہ تے کدی پیتی نہیں، آ وے عباس ایدھر آ بھائی۔ ہاں بھائی یار۔ مرونڈا ہے اوئے ہوئے، تیری بڑا خیر۔ خاص۔ گنڈا ہی ہے، گنڈا ہی ہے۔ جیویں، جیویں، جیویں۔ واہ بھائی واہ واہ، اے ݙیکھو، اے ہݨ اپݨا ٹوݨا لائی پئین دوپہر نوں بکھ واسطے نا۔ یار، ݙے عباس کوں وی ݙے یار، عباس کوں وی ݙے۔ کھڑے ہیں، چلو۔ نہ بھائی۔ اوئے ہوئے ہوئے۔ چس نہیں آ ڳئی؟ چس آ ڳئی۔ یار، اے انہاں دی زندگی، اے ݙوپہرا ایویں گزریندن، اپݨی چاہ بݨائی چا، ٻکریاں ݙوہ کے نال مرونڈا کھادا چا، ٹکر دی وی لوڑ کونی۔ اچھا، اے ݙسو، ہاں جی۔ چاہ لڳ۔ بھئی ݙیہاڑی چ کتنی دفعہ ݙدھ پیندے ہو؟ اسیں دیہاڑی چ دو واری وی پی لئی دا، اک واری پی لئی دا۔ جدوں یعنی پیاس لڳ جائے؟ اودوں ہی۔ او فوری پی لیندے ہو؟ ہاں جی۔ اے زندگی ہے یار، اساں ودے زندگی گزریندے۔ ہاں۔ ساکوں تاں او کھیر ملدا جیڑھا ݙدھ وچ پاݨی گھتی ودا ہوندے۔ بارڈر۔ بارڈر والا کھیر۔ ہاں جی۔ شکریہ سائیں۔ او زبان بات کر یار۔ ماشاءاللہ دے نال اڄ اساں آئے ودے سے ٻکریاں دے چھیڑواں کولوں۔ ٻکریاں چراوݨا سنتِ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ تے میں بڑے ݙینہاں توں سچیندا پیاں وی انہاں دے نال ونڄ کے ہک ݙیہاڑ گزاراں کہ اے کیویں اپݨا ݙوپہرا گزریندن تے کیویں کیویں سارا سارا ݙینہہ ٻکریاں کوں چریندن۔ تے اڄ ڈیٹیل نال انہاں نال ڳالھ کریندے ہیں۔ اڄ اساں ٻکریاں دا کھیر وی پیسوں، اساں اڄ ٻکریاں دی چاہ وی پیسوں۔ انہاں کول پچھسوں کہ اے اپݨی زبان وچ ٻکریاں کوں کیویں سݙیندن تے ٻکریاں انہاں دی ڳالھ کوں کیویں رسپانڈ کریندیاں۔ اے ماشاءاللہ دے نال ݙیکھو سئیں، اے سوہݨے سوہݨے جالنگ چڑھے پئے نے انہاں کوں ماشاءاللہ دے نال۔ اے کیوں چڑھیندے وے؟ انہاں تھن بہت لمے آ، تاں چڑھیا، کنڈا شنڈا نہ لگدا۔ اچھا، کنڈا شنڈا نہ لڳ جاوے۔ ماشاءاللہ دے نال انتہائی خوبصورت جیا مال، خوبصورت۔ اے نسل کیڑھی آ؟ نسل امبرسری۔ امبرسری نسل آ ٻکریاں دی جی۔ دے نال کیݙیاں سوہݨیاں لڳدیاں پئین ماشاءاللہ دے نال۔ اے جالنگ وی پاتے ودن سئیں۔ اے جیڑھے رتے رتے تہاکوں تھݨاں دے اتے نظر آندے پئین سئیں، اے جالنگ ہن۔ تے انہاں جالنگ دے نال تاکہ انہاں دے جیڑھے ٻچے ہن، او انہاں دا ݙدھ نہ پی سڳن۔ ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ، ٻکری ݙوہیندی پئی ہے سئیں، اساں فقیراں واسطے سئیں۔ آہا ہا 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 ہا، چس نہیں آندی پئی؟ واہ بھئی واہ۔ جیندا وتیں، اے تے ہکے نال ہی ماشاءاللہ ساݙی یکاں دی چاہ پوری تھی ویسی۔ خیال کریں بھائی، خیال کریں، متاں کہ نہیں چس ونڄیج ونڄے ساݙی۔